Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Buen provecho. Gi tsi xi hño. Ma mpödihu̱, ya ar ora pa ga möhö ga ñuñhu̱. Ko xingu ar johya, di tu ma nthuhu. ¿Teme gi ne gi tsi? Gatho nöꞌö gi mö. ¿Teme gi ne gi tsi? Ar sei, ar tekila, ¿ne nꞌehe gi pe̱tsꞌi ar serbesa? Xiñꞌu̱, hindi pe̱tsꞌu̱he ar serbesa. Nuna himahyoni. Gi ꞌraki nꞌa xtu̱i ar dehe. Di pe̱tsꞌu̱he xingu ar dehe, nöꞌö gi ne. Ar nꞌaza̱, nuꞌi gi hyoki ar ñhuni xi nꞌa nku̱hi. Xi di jamödi, ¿gi ne nꞌa xti ya kꞌani? Ya kꞌani hinꞌö, pe nuyu̱ ya jo, nuyu̱ ga tsi. ꞌRaki ar se̱ki. Gi tsi xi nku̱hi.